Ko mbiɗa e pulaagu ngu, ko naamniɗa? Mbele pulaagu ngu ina wuuri haa jooni, to bannge hakkille ma, no njiiɗa pulaagu? Pulaagu na wuuri. Hanki, njoginoɗen tan ko pulaagu ngaynaaka, pulaagu awo, pulaagu ndema, pulaagu jaŋde. Nden en ngalaano pulaagu ɗanngal, hannde en dañi pulaagu ɗanngal. Hannde e nder 100 eɗen jogii 30 ko caggal leydi woni. Ɗum ne koye jaŋde jeyaa. Gila e jamanuuji Seek Suleymaani Baal en, tawi eɗen jogii jannguɓe. Gila e jamaanu Gille Saanguy Saydu en, gila e jamaanu Buuda en, gila e jamaanu Jam Soya en, haani haa e gaafe Jibel Cabbi Nduudi en, eɗen njoginoo jaargaaji. Kono en ngalaano ɗanninooɓe, nden en njiitaani ɗanngal. Allah waɗi en ndañii ɗanniiɓe, ɗum ɓeydiima e pulaagu e ɗanniiɓe ɓe kadi njaari yeeso, ɓe nawri leñol ngol yeeso. En mbaɗi commerçaaji waawɓe yahde caggal leydi, ngadda marchandise uji, naatna e leydi he. Ko yahooɓe mbaɗa hakkunde leydi e asamaan, kono wona balɗe tati, tawa koye hakkunde leydi e asamaan ngoni, waɓe no Sow Ifra Abu en, waɓe no Jallo Abu Mamudu en, waɓe no Sow Samba Abu en, waɓe no Ka Hammadi Samba Yero Hammadi en, on hannde jooɗi ko Angola. On no nodda mi Angola kala e saha noon, ɓe mbiya yo mi ar Angola. Ka Samba Hammadi Yero Hammadi, noddirteeɗo Hammadi Penda. On e sukaaɓe Tecaanɓe, eɓe nodda mi kala e saha, sukaaɓe wiyeteeɓe Caali Cuusal. Sukaaɓe moƴƴuɓe nan toon, biyeteeɗo Moussa Amadou, noddirteeɗo Moussa Asatel. O kala e saha na wiya mi, "Kaaw Seydi, waɗ feere ngara Angola." Pulaagu ana yaari yeeso to caggal leydi, e hono ko njiimi heen, haa e nder leydi he. Haa e nder leydi he, pulaagu ana yaari yeeso. Joginooɗo 100 nagge watti yeeyde nayi muɗum, waɗa heen commerce. Hanki ko nagge tan, yo mi wiye min ɓuri kaari nayi tan. Hanki ko mi wiye min ɓuri kaari beyi tan. Hanki to jannguɓe ɓe ko yo mi wiye min ɓuri kaari ganndal. Alaa, hannde yimɓe ɓe natti liggoraade. Hannde seernaaɓe ɓe fof njaɓi ko kamɓe njiidi yumma e baaba. Nde wonnoo kamɓe fof so ɓe nokki ɓe paari ko ɗo gootel, ɓe ngittata kadi ko ɗo gootel ɗo, ɓe ngitti ko to Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala Toowtoowɗo, ɓe paamondiri e ɗum. Eɗen njetti Allah no feewi. Nde wonnoo ganndal wonaa seeɗa, seernaaɓe men ɓe, ɓe mballi en no feewi. Ɓe nganndini en ko Allah wi, ɓe nganndini en ko Nelaaɗo Allah wi, ɓe nganndini en ko poɗɗen reenaade. Hannde eɗen keewi reeniiɓe ɗum e nder aduna he. Joomiraaɗo baawɗo on ko kañum woni peewnoowo, eɗen ñaagi Allah yo Allah feewnu en. Amiin ya rabbal aalamiin. Nde wonnoo noon, so tawii no ko boni alaa, ko moƴƴi yeeɓetaake de,